Añgá tac monot rai, Borma sorkaror zulum borai no fela, borai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sara no pa, hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, tóile Gambiya ye 2019 11 November or mazé goijjé dé ziyán naki case, OIC through loiyóre Rohingya ókkolor genocide face goródde koumor genocide survivor ókkolor sáth loiyóre IIMM or do mechanism or report, fact finding mission or report loiyóre Gambiyar de asé legal team, Justice Minister or de asé sáth loi, polio hókor lawyer team loiyóre de asé solai zadde case. Case iyanor mazé goto February r mazé Bormaye objection buli hoi, sergán de asé objection tullíl. Tóile court or mazé genocide or case ziyán añárálla tuillé, iyanore, iyan Gambiya ye gora goijjé dé, Gambiya de asé gori no fare hoiyóre objection goijjíl. Baade de asé OIC ye de asé goraiyé dé, OIC loiyóre hono pressure no goré en hoiyóre de asé tara objection ókkol diíl. Tóile mass displacement. Tóile endilla ziín naki objection goijjíl, iínore court e report ibáre, tóile Gambiyar torfóttu ibáre de asé batil gorá zouk, ibár eggúa hearing gorá zouk buli hoi, tara noiya goríyore abar application tullíl. Tóile iyanor zoriya 22 July r mazé hearing de asé judgment foribór, iyanor babute insáf goribór tara de asé time fix goijjíl, tóile time borabor aijja de asé ziín Bormaye objection de asé report tuillé, híinore court or de asé kanun motafek accept gora no za, lowa no za, en hoiyóre iínore deny gori felaiyé, reject gori de felaiyé. Bormar torfóttu legal team hísafe Kukulain ar de asé baáror dui zon de asé ukil ottu. Tara de asé, tarar ze naki report iínore tulí doijje, first space, tóile second space or mazé Gambiyar Justice Minister nize tíyaiyóre legal team or de asé, ar de asé ekkán decor uggúa Justice Minister uggúa de asé kanun or do, ar de asé law r babute de asé beci experience asé dé, zibá naki Daud Jalu Justice Minister ibá de asé, himmot or do bahadurir sáte de asé, ICJ court or mazé de asé, en hotá hoiyé, ze hotá, añáttu right asé, añí state party hode iyar de asé, ICJ r de asé state party. Mozolumore genocide goribi, añára nizam mari táikkum, añáttu right asé de, mozolumore hók dibolla, etolla, añí case kúlli dé en hoiyóre. Fura de asé, mozbutir sáte de asé, objection or de asé goríyore, court or judge ókkolor muúntu de asé, Bormare de asé abas bon gorí felaiyé, Bormar geinore hélai diyé, Bormar geinore, Bormar legal team ar de asé lawyer ókkol, tarare de asé bol sain loiyé, tarattu, tarar muakkel Bormare ar hári no fare fon, tara basi zai no fare fon, tóile endilla gorí tarattu de asé bazi giyé goi. Tóile ehón ze lawyer ókkol, ze ukil ókkol, Bormar torfóttu ICJ court ot giyé, tarar finger, tarar de asé hár kessú, tarar de asé eçe register óiye. Ar iíne zodi fissá zaibar nái, tara honó halotor mazé zai no faribó, zadde óile ukilor team beggún bazibo, ukilottu hótifuron diya foribó, ukilottu de asé iín beggún juabdehi gorá foribó. Hétolla court e tarare en baza bazaiyé, ze bazat tara hári no faribó. Bormar genocide declare óiye de óile Bormar Rohingya koumor hóti óiye dé, luksani óiye dé, beggún Bormattú diya foribó, Bormattú gorá foribó. Tóile etolla loyar ókkol, ukil ókkol ziín niki giyé, híin bazi giyé goi, fáñsi giyé goi. Tará mozbutir sáñte fáñse. Tará ene no fáñse, mozbutir sáñte fáñsi giyé goi. Tóile hítarattú zodi kuúre hótifuron diya foredde óile, leikké dé óile, iín ukil ókkolóttu zimmadari adai gorá foribó, ukil ókkolóttu iín fura gorí diya foribó. Ukil ókkol ettór mazé ári zai gine faribó, ukil ókkole ehón foicálla buli hoi gorédde óile yó, kintu ICJ ye ta ukil ókkolore san no dibó. Ze tará difens goittó giyé, ze tará Bormare basaibálla giyé, taráttu iín beggún gorí za foribó, ukil ókkol bazi zaibói. Tóile ekkán decólla mamala, tóile yíanor mazé ar Gambiya hono eto sáhose tarare sát dibó de no. Gambiyar jastis ministar nize de asé Bormare de asé abas tuilto no de, Bormare abas tuilto no de, Borma koumore abas dito no de. Tóile endilla mozbutir sáñte sairgán eda asé ze niki objection tulíl iínore kiliyar gorí de asé rizaid gorí felaiyé. Tóile ehón muúmikká Gambiya ye kesóre muúmikká salali zaité ar hono baza nái, tóile ankorib thaimor bútore jastis hoódde yían, insáf hoódde yían, ar de asé jenosaid diklareshon hoódde yían ICJ kuúre goitté ar ba hono baza no tákibo, ankorib thaimor bútore ói zaibói goi, óito fare só mac, óito fare ek bosór. Tóile noóile muúntu ek de asé thaim, noóile dui thaim. Tóile só mac, só mac zodi endilla dui thaimot dóile, tóile incálla, summa incálla, tóile ki óibo? Fáisala aibó Rohingyar fevarot, Rohingyar de asé fevaror mazé aibó. Ar en no de ki, ICJ ye diklar gorónor baade Borma basi zaibói goi, hári zaibói goi, no, ói no fare. Ze tarare difens goittó giyé, iín bazibó. Hítarattú gorá foribó. Hítara Bormare difens goittó giyé dé, ukil ókkole tarar de asé ukili sartifiket zoma diya fore. Héçe tarar de asé tip sain lo taráttu, endilla taráttu de asé boóut dhoilla sis ókkol lo. Tóile tara difens goittó giyé dé etolla, taráttu iínor uore furafuri mukammal, taráttu fura gorí foribó, noóile tarar háin no óibo. Kuúre yíano hoi diyé. Tóile ehón yíanor mazé ICJ r de asé tarár ziba niki ICJ ttu de asé pres rilis goijjé dé yíanor mazé hoódde ki ICJ find that its jurisdictions. Tóile Gambiya ye de Borma ye ziyán niki kes solér yían kanun motafek Gambiyattú goríbar hók asé, rait asé, Bormaye ziín objection goijjé, yían de asé behúda elzam, yíanore kanune luwa no za hoiyére tará de asé goijjé de ICJ kuúre. Tóile yar baade yíanor mazé Gambiyar torfóttu aijja de asé pres statement nelaiyóre, Gambiyar Attorney General or torfóttu ar Justice Minister or torfóttu tará de asé welcome gorí diyé. Tóile ítara de Gambia de asé ki goijjé, welcome today decision en hoiyé, aijjar ziyán decision yíanore añára welcome goijjí. Ar de asé fúañti fúañti muúntu añára de asé Gambia ye insáfot, mane aijjar yían milestone en hoiyé. Yían ekkán de asé historically Gambia ye de asé yíano zita, tóile muúntu añára insáf last foijjonto añára de asé muúmikká zaiyum, kucíc gorír, tóile insáf añára faiyum en hoiyóre, tóile ítarattú de asé statement or mazé Gambiyar Attorney General ottú de asé statement nelaiyé. Tóile ICJ ttu statement nelaiyé, yíano clear gorí hoi de félaiyé, tóile Gambiyar Justice Minister o yíanore de asé clear gorí hoi de háiye, welcome goijjé. Tóile endilla Rohingyar, yar baade de asé Rohingyar activist ókkol. Tóile onora hoi faro, Boruk or president Tun Khin, híbal UK ttu de asé, Netherland or The Hague cóhor or de asé ICJ court or, court room or mazé, tóile Gambiyar de asé lawyer team or fúañti foóñse, tóile fúañti de asé, aró, ERC de asé Doctor Ambiya Parveen, tóile yar baade de asé ARU r illegal DG invitation sára ibá de asé, ére foóñiccé, zibá Rezauddin. Yar baade de asé, Global Rohingya Student Union or de asé, student ókkole protest stand up ya goijjé, tóile The Hague cóhorot, tóile tará stand up ya goríyore, Bormar de asé military ókkolor, terrorist ókkolor against ot stand up ya goijjé. Tóile ehón step by step tuáñra dekór, Rohingyar de asé justice, Rohingyar insáf, muúmika ói aibó, Rohingyar activist ókkol, Rohingyar de asé endilla politician ókkol, diplomat ókkol, tará kucíc gorí zar, tará zoldittú zoldi de asé ekkán decision aibólla. Tóile ére sairgán ze niki objection de asé Bormattú diíl, tóile ére bútore teinnán sorasori unanimously tará de asé pass goijjé, ekkánor mazé de asé 15 plus one, tóile ekkánor mazé de asé voting óiye tóile just 17 wá, 17 wár mazé 17 wáye, teinnánore honó baza sára de asé sáat di félaiye. Okay goijjé. Tóile ekkánor mazé de asé kessú objection goijjé, Sinar gúaye en hoitó sár. Sinar zibá niki judge asé, mane, judge asé ibáye. Tóile ibáye yíanor mazé de asé objection goijjé en hoitó sár ekkánot. Tóile lekin yíano honó ekzone ére objection goillé honó ham no. Tóile 17 zone teinnánor mazé de asé okay di félaiye, arekkánor mazé ekzone objection goijjé en hoddé, arezzone de asé silent accíl. Tóile 15 zone okay diyé. Tóile yían honó eto dhoóñr factor no, tóile lekin Rohingyar ekkán justice hoddé yían de asé ói aibó, Rohingyar insáf ói aibó. Tóile Rohingyar activist ókkol, Rohingyar leadership ókkol, Rohingyar báiyain ókkol, Rohingyar maa bóinain ókkol, Rohingyar baf báiyain ókkol, beggúne de asé kucíc gorér de asé insáfolla. Tóile beggúne insáf faibólla. Tóile aijjar ekkán sis bicí bála óiye de Gambiyar justice minister e Bormare de asé abas kúlto no de. Daud Jalu legal team or de asé team leader hísabe de asé ibáye, ibár speech or mazé Bormare tui de asé chup en hoiyé. Tui abas no kúlis. Tui Rohingyare genocide goijjós, tui de asé insáfottú basi no faribi, tore insáfor, zoldi insáfor añí de asé mukamuki goijjum. Añí genocide declare gorí tor uore de asé sáza zoldi diyum en hoiyóre de asé abas diyé. Tóile yían óilde dhoóñr hotá, yían dhoóñr abas, yíanor zoriya de asé Borma automatically tará de asé onekkán normal ói giyé, tuáñra dekór, tarár foto ókkol, video ókkol. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.